मैं कभी किसी से लड़ाई नहीं करता, क्योंकि कदी जिमवा को नोतो बंद कर दे तो समस्या आ जाए नी, हैं? फोड़ा पड़ जाए, फोड़ा। या सीजन तो आखिरकार वा टेम आईज गी, जण में आपने फैसलो करनो है कि आज मूँ हापड़ू के नी हापड़ू। भाई साहब, अपन मालवा में तीन चीज एक साथ में आई है, ब्याव, परीक्षा और कोरोना। अब सूझ या नी पड़ री के नाचा, बाचा, के बचा कोरोना ती। जब प्यार ही नी था, तो क्यों जिमणा में नूण मांग्यो थो?